Subscribers lan, numan moilan ja hatüopa channel hüyange hatüopa video ka yapo ne yahpu üwangne ja tamnang. Tenyih teman moilan-e shinge jaiye üne taiye nyüolak jingne she, teman yo mepu kahta ütam me comments ne mengpu tangme ngaolak jingne she hatüopa video yah peipu ngohnang. Tüokhei leipulan numan-e üwang mepu ükim te ngoi she leikei, üne tao ngao taiwante tinge yilak, üne taowe ngaopu points te nang supplement ne menglak points ütam ngoh kema, comment section me nyanne haolak jingne she üwangne yope thopu hatüo ja tamnang. Sha tao ipu kih-e, kahta ja-e, üte comments ne mengpu-a, Konyak wankon mong me ngohpu school lan me Konyak textbook ngohnang, Konyak subject ngohnang, hüyangpoi hatüo subject-a meiye yejonpu üne meiye implement ne yemengpu tangme ngao ja nyih ikei she ipu jingne, taowe taipu, hüke linglak wongpong, hüke jonlak wongpong, hüke ngohlak wongpong, hüke nyüolak wongpong she ipu yeji, hüyangpoi taowe taiye nyüopu hatüo ngao ja nyih sharelak jingne she hatüo video yah peipu ngohnang. Teman moilan-e shingnang Konyak-a jatnyu ngohnang. Jatnyu ne mengtepu-a teshin ne ching ngohnang, ching hangshin ngoh, teshin ne yoiyoi ngao pangnang. Hüke ngohpu jingne Konyak common ngao yeshingpulan-o ma ngohnang. Konyak jemjem jiyapoi laipalan-e, üne Konyak jemjem jiyapoi lainyu nahalan-e Konyak ngao yeshingpulan-o ma ngohnang. Ülao ngao kih-e jainang Konyak ngao common ngao wante. Hüke ngohpu jingne taowe taipu-a, Konyak ngao meiye implement ne yemeng okpu-a, hatüo jingne ngohne ok she taowe tai okpu ja ngohnang. Sha teman-e point wise me lei te ha üwangne nyupu ngao-a hangne wongpong ne meng, hatüopa discuss ne menglak. Üne nyi shepupa me sha tao ipu kih-e, Konyak textbook, Konyak subject-a teman wankon mong me ngohpu school me meiye hangne yejon ok, hatüopa jeng point wise me ngaowe tailak. Number one me sha tao ipu kih-e, teman moilan jingne nyupu ngao-a wongpong ne mengnang. Hüma school me nyupu ngao-a hangne wongpong ne meng. National Education Policy 2022-e lainyu nahalan-e English ngao yeshingpulan ngohlak, Hindi ngao yeshingpulan ngohlak, üne Nagamese nehoi yeshingpulan ngohlak. Hatüolante nyüowe leilak jingne she, laipalan-e yoi nyupu ngao me mother tongue jonyange class 8 te ngoi she lai nyüo oklak she ipu rights phayange ngohnang. Hatüo jingne teman school me nyupu ngao-a wongpong ne mengpu ngohnang. Laipalan-e lainyu nahalante common ngao, nyupu ngao me ngao kema, hayimlan-e hanghe nyüo hatüo meiyange jai oknang. Üne hayimlan-e-o iman-e taipu Nagamese yeshingpulan, Hindi yeshingpulan, üne English yeshingpulan-e yoi laipalante, yoi teacherlante iman-e hanghe tai hatüopa share ne meng oknang. Hüyangpoi tao nge okpu-a, teman moilan-e nge okpu-a, private school me, Konyak wankon me ngohpu private school, 100% me medium of communication-a English jonnang. Üne government school me, sheyongpu ken me Nagamese jonnang. Hüyangpoi teman Konyak ngao, teman nyupu ngao jonpu-a ma yenang. Tüo jingne teman-e-o yonge hatüopa nyupu ngao te emphasize ne yemengpu ja nge oknang. Sha number nyi me tao ihupu-a, Konyak ngao-a, Konyak subject-a meiye hangne yejon okpu, hatüopa jeng me hatüo point wise me ilak. Number ja me tao ihupu-a, teman-e Konyak subject te laipalan-e-o üne lainyu nahalan-e-o meiyange wongpong yepha, meiyange importance yepha. Leipu ja me Hindi, class 8 te ngoi ngohnang Hindi-a. Sha 9 mo yenanglak, 10 mo yenanglak, üne ülao higher education me Hindi-a yetüolak she iyange, hatüopa advantage yahyange Hindi te importance yephapu ja ngohnang. Hatüo ja li-e mo teman Konyak textbook-o üne subject-o class 8 te ngoiye ngohnang. Hatüo jingne laipalan-e-o meiyange wongpong yepha, üne lainyu nahalan-e-o hatüo ne meiyange importance yephapu ja ngohnang. Ülao mi jan mi li, Ao jia, Angami jia, Angami yejipe dimi, Lotha, Sumi, iman mother tongue-a, iman nyupu ngao-a, higher education, higher secondary jia, college me jia, üne even post graduate me jia, iman hatüopa iman ngao subject ngohnang. Hatüo jingne iman importance phanang. Hüyangpoi sha tao ipu kih-e, teman ngao-a, teman subject-a class 8 te ngoi ngohnang. Hatüo jingne laipalan-e-o meiyange importance yepha, üne students lan-e-o meiyange importance yephapu-a, hatüo jingne ngohnang she taowe tai okpu. Hatüopa number ja ngohnang. Üne number nyi me tao ihupu-a, Konyak ngao-a meiyange grammatically, spelling yikho me jia, teman-e ngaopu yikho me jia, meiyange systematic üne norms yenangpu ja nge oknang. Hangne she kema, taowe Konyak nyan wante, spelling achu me hangke ngai hüke nyannang. Üne ngao wante-o taowe hüke ngaonang. Hüyange grammatical lo, taowe hangke jonhu hüke jonne, teman hüke ngaonang. Hatüo jingne literature yikho me weak ne mengpu ja hüke nge okpu jingne, teman Konyak ngao-a teman-e meiyange importance ne yemengpu, hatüo number nyi me hatüo nge oknang. Sha number lem me, hatüo yonge wongpong ne mengnang, number lem me taowe nge okpu, hüma Konyak textbook ngohnang, Konyak subject ngohnang, school lep-e. Hama hatüo Konyak textbook ka, ane Konyak subject ka, aohi yahlak? Hatüopa main question, hatüo me ngohnangpu. Hami tao ipu ki, mi jat mili, jingne ya, imane, individually or particularly imane, teacher appoint yang ngohnang. Hatüopa government yikho pu appoint pulan ngohnang. Hüyangpoi teman Konyak nyüolak jingne she aohi appoint ne myanglak? Hami tao ipu ke, Konyak, wankon me ngohpu school, lep iye Konyak teacher lan ngohnang. Hüyangpoi imane ya, yoyoi ülao subject yahnang. Imane Konyak jingne appoint ne myangpu yeji, no. Hatüo jingne imane hipak ko yephao, ane-o Konyak yeshingpulan ma ngohnang. Hatüo jingne weak point hatüo ja ngohnang. Taowe penpu ne yeji kema, lentepu wangpeng me, hatüo Konyak teacher jingne appointment interview yahlak she ipu jaiki, hüyangpoi sa dongwe hatüopa result la mantüoh, no. Particularly, hüke, teman Konyak subject jingne, teacher yenangpu jingne, hatüo importance yepha okpu ja, teman moilan ne nge ngohnang. Sa tao ipu-a, Konyak school lep iye Konyak kahtalan ngohnang. Hüyangpoi hatüo Konyak ka temane woile yetelak kongpo, no. Hatüo yonge wannangpu. Yeshingpu wording, yeshingpu ngaomük, yeshingpu words lan ma ngohnangpu Konyak me. Hatüo jingne, taowa Konyak she iyange, taowa hatüo Konyak yahlak ka yonge wannang. Tüo jingne teacher-a hatüo Konyak ngao me, Konyak nyupu ngao me, meiyange training yahpalan-e oklak ngohnang. Sa taowe leppu ja me, hatüo me Konyak textbook ja ngohnang. Hatüopu poem ja tao ilak. Tao noi, tao yeshing no. Hatüo poem me hangke nyan, ane pronunciation noi meiye yongpulan ngaomük lan ma ngohnang. Hüyange hatüo iwante tao, hatüo me üjing hanoi tao shingpu inang. Sa tao Konyak ngohnang, ane tao sa ngaopu-a Konyak ngao ngohnang. Hüyangpoi, hatüo me nyan ngohpu-a tao yeshing. Hüma tao hangke nyüolak no? Tüo jingne ipei, Konyak ngao me training yahpalan-e, hatüo oklak ngohnang. Tüokhei, hatüo training yahpalan-a, ane hüke training aohi yahne tamlak? Ane hatüo training yahpalan ngoh kemao aohi appoint ne myanglak? Hatüo jingne ipei. Sa taowe screen me numan te haolak, numan-o ikei, hüyange tao ikei ne. Iwante numan-e hatüowa hanghe nange shing ngoh kema hatüo ikei. Taopa hango yeshing no. Hatüo me poem ja ne myanglak hatüowa. Title-a Yangnyu ngohnang. Hüyangpoi hatüo poem me ipu, sa teman moilan iha. Tao screen me hao tamlak, numan-o screen me ikei. Taowa hüke numan-e jailak jingne she hüke iphane. Yangnyu shemphen mei eji. Longnya longpang pu phei mei. Shaoya ngapang pu phei oti yeton yo. Tayun yeshei meinao, longyang shao hatüo. Yingpai longnon puying yejem lei eji. Tamtei jemme khotei wainang. Numan-e shing ya, taowa hatüopu hango üpong yetüo, no. Tao Konyak ngao ngaonang, hüyangpoi hatüo me nyan ngohpu-a yoyoi ne jainang, yoyoi ne inang ane. Hatüo me taowa pronounce ne yemyang okpu ngaolan ma ngohnang. Hüma taowa Konyak she iyange, Konyak ne jiapoi taowa hatüo kihpu-a hayimlan te, lainyinlan te hangke üpong taowa nyütamlak? Tüokhei tao ipu-a, sa tao iyangki, numan-e inang pei, hüyangpoi ütam me shing no. Hüyangpoi taowa tayokpu-a, shayongpu kahtalan-e hatüo hanghepa poem me, teman moilan-e yeshinglak. Hangne she teman hatüo wording-a yonge deep me nyanpu jingne, teman moilan-e yeshingpu kei. Hüke mo, hüke yeshingpulan, teman-e laipalan-e jiapoi, hangke student lan te nyüolak? Tüo jingne ipei, Konyak yahlak jingne particular teacher appointment menglak wongpong. Ane hatüo teacher Konyak ngao me well trained kahta ne menglak wongpong. Hatüolan-e hei Konyak ngao-a ülong ngaiye nyüo oklak she taowe shingokpu ja ngohnang. Tüokhei, tenyihpu video me Konyak subject ngohnang, Konyak textbook ngohnang, hüyangpoi teman Konyak me ngohpu school lan me, teman common ngao, teman nyupu ngao subject-a meiye implement ne yemeng okpu-a sa taowe ipu kih-e points ütam ja share ne mengnang. Hüyangpoi numan-e hangke tei hatüo ngaolan-a chingmei lamling-e comment section me nyane haolak jingne she hatüo paopu jai tamnang. Laipulan numante minyong phanang.